We are taking these people out, the skilled ones and the unskilled ones, and returning us to them, we keep on losing them day by day, day by day. Kotupitete nu abala apolokiton atukot na ASHU, Wilfred Oluka Okiriau, ipegeta lu osomero kesi ikeunete apirianut na einer amusugun komame akuriau kosodi ikeunete aomom na isisia kija aceda. Akiro nu abakasi aloŋu e debate. Erasi akiro nu elosit aiŋarakin idwe lu adumun acoa na epedori da aiŋarakin kesi aijar aberekesi da kape bon kibon. Dodo bobo da arai eraun moi kesi araun eŋarenok, eraunos da lu eŋarenok lu adaut esomeroi aitemonokin sek. Inyikokina akiro nu olomasi da isomeroi lu ipu arai ogeuna toma o regions aitodol do nu elosit akiro nu alosit toma national. Epeget lo itoloso kede akou na akirot ekoto Africa ikisa ayaŋanaro na ituŋa akwapisin ace aimo aswamisinei, nesi itemokit atukot na enyaritai ebe Tinel Debate ka Literacy Phronesis, TIDELF. Adiope kotoma asisianakinak nuko Kitante High School Kampala, Margaret Achom, ŋesi abala ebe iŋarakini ipegeta lu itoloso osomero asisiak araut lu epedorete aomom iboro lu etegelikina luipu. Bore yen ijai solo la abolobol na irai ibore ne buna iŋarakina tumuna ka aomom ojok noi. Kakwa ne debate konoi, lakin kesi araut very creative. Do kesi da aomom be, what should I do? How should I explain this kind of question? Kosodi Emmanuel Obore lo epolokit atukot na ŋesi abu itogoŋo ebe esomero lo Kitante High School nesi abu ipelun kapwe lo sodit kotoma opeget ka lo. Epolokit atukot na ebakai ebe Tinel Debate and Literary Phronesis. Erai na atukot na atuku isomeroi kere nu Uganda abunere abolobol toma akiro na isisia omisio, einer na ibore maitosi ice e poetry, aiwadik ka da aboŋonokin aiŋiseta, ice enyatos be quiz. Ekotosi ajaun toma akiro ka nu, arai ejai ijukuni ikoku osomero abuna asioma ka nu, mam bobo ilimun be mam ijikot be mam idikapun. Erai do kwana na apetetait na ebeit eŋarakin ituŋa kere. Nuka TV East, Juliet Akelo Okumi.